Donca, urtime notiçie: sciòrte O Zinâ tutti i venardì co-e notiçie da Liguria, da l'Italia e do mondo intrego. Questa revista a l'é o primmo papê online settimanale à ëse scrito e parlou tutto in zeneise. Da-a grafica ciæa e semplice, a n'aggiutta à digerî tutte e novitæ da settemaña e a-o mæximo tempo mantegnî o deuvio da nòstra lengua. O Zinâ o l'é fiña provisto de lettua audio e traduçion in italian pe chi o n'agge de beseugno. E notiçie da-o mondo. Ruscia, dòppo l'insurreçion fallia, o Putin o çerca de repiggiâ o contròllo. Donca, cöse aspetæ? Carreghæ ozina.org in sciô vòstro telefonin ò o vòstro computer e gödî de unna saña ribòtta de informaçioin. Mi ve ringraçio pe-a vòstra attençion, niatri se revediemo à un pròscimo episòdio con l'Anònimo Zeneise.